መርሐባ ብኩም ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሐን ታብዕ ለህሌኩም። ናዮም አርእስና ገለብ፣ ዲብ እሊ ናዮም በርናምጅ ገለብ ደሐን ለንትናወሎ አርእስ ደሐን ትራፊክ ለከስስ ቱ። ከዲብ ደሐን ትራፊክ ከፎ ክምሰል እንገይስ ህሌና፣ ሚ ናቅስ ምንእና ወከፎ ክምሰል ነአተምማ ዲቡ እግል ንህደግ ቱ። ጋሻይና ምን አቅሊም ምግብ መክተብ ትራፊክ ሰይድ ተስፋይ ረዘነ ቱ። እብ ስሜትኩም ወእብ ስሜት ኩሎም መታቅብለት እግል ነሐምዶም ፈቴ። ዲብ ሸቅል እንደ ወዐላ ቱ ዲብ እሊ ስቱድዮና ማጽእ ለሀላ። እንቱመ እንደ እተሰልኩም እግል ትሻርኮ፣ ሰኣላትኩም እግል ትቀድሞ፣ ለልትወሰክ ሀላ ምን ገብእመ እግል ትወስኮ ለበርናምጅ እብኩም ቱ ለልትረሸድ። ከምስል ነአምሴ ዲባ ናዮም አርእስና ንትዓዴ ህሌና። ሰይድ ተስፋይ ሰናይ ደሐን መጸካ። ሰናይ ደሐን ጸሓንካ ሹ። ሽኩረን ምስል ኩሉ ሸቅልካ ዲብ እላ እንደ መጸካ ምስልና እግል ተአምሴ ምን ሰምሐካ። ክም መእተይ እግል ልግባእና፣ ብቆት ትራፊክ እምብል ዲብ ህሌና፣ ሚ በህለት ቱ? እብ ዕን ናይ ሰብ ምህነት ትራፊክ ዲብ ልትረአ ብቆት ትራፊክ ሚ ተ? ሽኩረን ሓይሌ። እላ ብቆት ትራፊክ ሐቆ ቤልና ገቢእ፣ ብቆት ትራፊክ ልትበሀል መዳገሽ ናይለ ድግሸት፣ እሊ ድግሸት ሚ ዲብ ትያ ትረክብ ሐቆ ቤልና ህኒ ዲብ ጽርግያ ቱ። እለ ጽርግያ ቱ ሚ ተ? ሚ ጻብጥ ቱ? ዐረባት ጻብጥ ቱ፣ ዐጀላት ጻብጥ ቱ፣ አዳም እብ እገሩ ገይስ ጻብጥ ቱ፣ ወለን ካሮ ጻብጥ ቱ። እግለን ምን ኩለን ሐቴተን ምስል ሐቴ ድግሸት ሐቆ ወዴት እሊ ብቆት ትራፊክ ንብሉ። ብቆት ትራፊክ ትበሀል አዜ እሊ ቱ። ሐቴ ዐጀለት ምስል ዐጀለት? ዐጀለት ወላ ምስል አይ፣ ወላ ምስል ዕጨይ ልግባእ፣ ምስል ክሩዝ ልግባእ፣ ወላ ባሎ ልግባእ፣ ዐረብየት ትግባእ፣ ወላ ዐጀለት ትግባእ፣ ወላ ለካሮ ትግባእ። እለን ኩለን ምስል አይ ሓጀ ድግሸት ሐቆ ወዴት እሊ ብቆት ትራፊክ ንብሉ። እለ ብቆት ትራፊክ ንብሉ ያኔ ዲብ ታይ አክራን ቱ ቤልኪን ሐንገቢ ዲብ ጽርግያ ለየጣት። ጽርግያ ወምስል ገይስ ጽርግያ ትልባል። ምስል ገይስ ከሆቶ እሊ ናይ ጨበል አዳም በዲር እምበል ፕላን ለሸጋ ምሽለ በስ ዐላባት ልትመለስ ቡ፣ ለሸዕብና ለትመላለስ ዲቡ ዐድ ለገይስ ቡ፣ እብ ዐጀለት ልግባእ፣ እብ ካሮ ልግባእ፣ እሊ ምስሉ ለገይስ ልባል ጽርግያ ወምስሉ ለገይስ ጽርግያ። እትሊ ድግሸት ሐቆ ወደ እሊ ብቆት ትራፊክ ንብል ማለት ቱ። ነዘር እብ ዕን ትራፊክ ዲብ ጽርግያ ለትጀረ አዳም ለልዳገሽ ዲበ ልግባእ ወዐጀላት ኖስነ እለ ኩሉ እብ ዐጀል ለገይስ። ለአበለ። ዲብ ጽርግያ ለትከራ በለ። ዲብ ጽርግያ ለትከራ ኩሉ መጃረት እሊ ብቆት ልባል። ብቆት ትራፊክ ልትባል እሊ። ዲብ ብቆት ትራፊክ ዲብ ኤረትርያ አክል አይ መደረት ወዳ ህላ? ብቆት ትራፊክ ዲብ ኤረትርያ ሐቆ ቤልና ክሱሰን እትላ አቅሊም ለህሌና አቅሊም ምግብ ርኤና ምን ገቢእ ዲብ ደሐን ህሌና ማለት ደሐን ኢኮኒ። እለ ዋዲ ኩሪ ለህላ አስክ 2592 ብቆት ትራፊክ ኩሪት እትላ መዲነት እትላ ባለል አቅሊም ምግብ ባለቱ። ዲብ ሰነት 2025። 25። ዲብ ሐተ ሰነት። ዲብ ሐተ ሰነት እሊ። ደሐን ሌና ንብልኒ። እንሻላ ነብድዩ ትበልጡ ግድር ብዳይ ወላ ግነን ቅሱ ንብል ሌና እትላ 2026። እትለ ማ ኩሪ ለላ አወይን ትውሪ ለላ ሌና ቤልና ምን ገብእ መላኪን ዲብ ደሐን ህሌና ንብል። ዲብ ደሐን ህሌና ብቆት ልባል አለወል ክቡድ ቱ። መረ እብ ሰበቡ፣ ሰበብ እለይ ናይለ ብቆት መጽእነ ህሌና ዲብ አዳምና ማለት ቱ። ክሳረት ቱ። ዲብ ዐድ ክሳረት ቱ። እብ ጉርሽ ልግባእ፣ እብ አዳም ልግባእ ክሳረት ቱ። ደሐን ሌና ይንብል ወላ ይወየናን መላኪን ቤልና ወሌና ደሐን ሌና ሰበት ትላ ረኤናው ዲብ ጉርሽ በስ ይበላ ወላ ዲብ አዳማ ኩርይና ለ መደረት ናዩ ክቡድ ትለለ። አዳም ከስር እብ ጉርሽ ከስር። ማልካ ከስር። ከስር ወኩሉ ለመምተልካት ሰበት ከስር። ከስር። መላኪን እሊ ክም ለሐልፋ ሰነት ረኤና ምን ገብእ ዮም ሰነት ደሐን ሌና ንብል። እባ ቀበል አርኤና ሚእታይት ምን ገብእ ማለት። እዘ ሞት ወላ ደማር የምክን ምነ ናይ ቀደም እዘ ወሕድ ለቤላ። መልግባ ዲኮን፣ ሞት ሞት ተ። መደረት ተጀረ ለ። ለማልና እንከስሮ ለህሌናማ ቀሊል ይኮን። ቀሊል ይኮን፣ አይዋ። ከዘ ዲብላ ምግኒ ደብና፣ ሚቱ ለአስባብ ለብቆት ለጀረ ለሀለ፧ አዘ ለአስባብ ለናም ገቢ ዲብ ሰለስ አካን ንከፍል ለመስ። ለአወለይት ሸለልትነት ልብሎ ላተ። ኢመትሐሰት። እብ ሸለልትነት ትባል፣ ኢትመሐሰት ትባል ላ። እላ መይት አብ ጻብጠት ሌት ሐው ገይና፣ ብዙሕ ተ ጻብጠት ለሌት። እሎም እንደ ለአምሮ ለገይዞ። ታቤለት ሐውጋ አወይን ዲብ አይ ጽርግያ ባለቱ። ለህሌት ታቤለት ቦ ላ ለሐብሬ ለገቢ። እግል ሐብሬ እንደ ለአረው ለካይደው እለምቶም። ኦሮም ሐሰት ትሊ። ኢመትሐሳ። ኢመትሐሳ ቱ። ለካላይት መትአመር እግል መትአመረቱ። መትአመረት ሐዋ ሐዴጋኒ። መትአመረት ከወተ በይና ሐምጋቢ ደራሲን ቶም። እሎም ለደርሰው ቶም። እባ ቃኑን ትራፊክ ሚቱ፣ እብ ሚት ሰበብ ለመጽእ፣ አስክ ተያቱ መደረት ለመጽእ፣ ኩሉ ለደርሰው ቶም ሎም። እሊ እንደ ደርሰው እንደህለው፣ ሰበት ይወደው እሎም መትሐሰነው እሎም። ለካላይ እኒ ወላ ዲቡ ለአተ ሚቱ ሐዌልክኒ ለካላይ ባል። ርክሰት ለያልቦም ተ። እሎም ርክሰት ለያልቦም ከወቶም። ኢደርሶኒ፣ ቃኑን ትራፊክ ለአምሮኒ። ዲብ አይ ሐጀት እሎም ይወደውኒ እሎም። ሰበት ርክሰት ለያልቦም፣ ሰበት ኢደርሶኒ፣ ቃኑን ሚተ ዐረበት ሰበት ኢደርሶኒ፣ ለቃኑን ትራፊክ ባ ይገይሶኒ እሎም። ለሳሳይ በይሶ ምን ተምሎ ይልክን፣ እንደ ለአምሮ ለካይዶ። እንደ ለአምሮ ለካይዶም ከረመን ተምሎ የላም ገቢ፣ እሎም መስተ ለሰትየቶ፣ አብ አመን። ካልእ አልቦም፣ መስተ ለሰክረው፣ እንደ ሰክረው ዐረበት ለጸብጠው፣ እሎም እንደ ለአምሮ ለካይዶ ተምሎ። ምስል ለም እንደ ልፈንተ አዘ ፍንቲት አለ። እንደ ተአምር ተዝገይስ ሌከ እንተ። መስተ ሐው ገይስ ጋካ፣ ዐረቤትከ ትሐድጋ። ዐረቤትከ ሐደካ ማ ምሽክል አለባን ሐበት መጸካኒ። ናይ ታክሲ ህዝባ መጓዕዝያ ታክሲ በህለት። ህለያት አቅሊም ምግብ ትልብሌኮ። እብ ታክሲከ ወይት እሎም አወል በዝሐም ለለው እሎም ቶም። ለምሽክለት ለማጽእ ለለ መድረስ ማጽእ ለሌት እብ ሰበብ እሊ ዲብ ሰለሲት ልትከፈል። ለዐቤት መደረት አው መደረት ለዐባ ሰበብ ናይ ሰለሲት እንተ። ለንሰ ዲብ ሰለሲት። ናይ ከምረት አወለ። አይወ። ካልእ ርኤና ምን ገብእ ወላ እስክ ከም መስተ ከም አጽኢቱ ርኤና ዲብ ትላመ ብቆት ትራፊክ ብዝሐ ክልኤ ክነ ቤልና ወክልኤ አምልፍ ትስዕምዮ ክልኤ ዐለ። ሞት አስክ 30 ነፈር መዋት አምተ። አይዋ። እሎም ክቡድ 156። ክቡድ ምዝባጥ ንብሉ፣ አው መጀረሓት ንብሉ ማለት እዩ። ክቡድ እሊ ቀሊል አስክ ከም በጽሐ 505 ቱ። እሊ እግል ልብጽሕ እግል ሚቱ። ለሰበበ ሚቱ ሓዌልና ሀይነ፣ እሊ ኩሉ መደረት ባጽሕ ለ። ለሰበብ ሚቱ ሓዌልና እብላ ለቤና ለሰለሲተ እንደ። አውሌት ለመሴላ፣ ከለይት ርክሰት ለያለቡ እንደ። ሳሰይት እምበል መን ሐሰር። ተማም። እዘ ዲብ አስመረ ወደዋሒሃ ሌጣትን አይ፣ ሰልፍ አስመረ ወደዋሒሃ ነበር። አላ አሊ ምግብ ማለት ልትባል ነው። ኩለ ማለት ዲባት እሊ። እዘ ክቡድ በለት። አይ፣ ክቡድ። ከፎ እግል ንራቅባ እንቀድር፣ ሚቱ ለሓል ምግኒ ለእንቀድር፧ አይ፣ እግል እሊ ብቆት ሊ እግል ለውሕዱ ምግኒ ውደ ብዲ፣ ምና ለሓወየና ግን ብዲ። አይ። ለውድ መትአመርቱ፣ እት ነአምሮ ብዲብና ለቃኑን። ለቃኑን መን ቱ ለአምሮ ብዲብ ሐዌልና ለሸዐብ ቱ። ብዝሓም ለው፣ ዲብ መድረሰት እንደ ጌስና ንወድግሎም። አወለይት ደረጀት ሌት፣ ምግበይት ደረጀት ሌት፣ ወላ አስለከ ለካላይ ደረጃ። ለትባል ዲብ ሰለሲቱ ቃኑን ትራፊክ እንደ ጌስካ ለትሀይብ እላ፣ ሐረ ለትሀይብ እላ፣ ወላ መድረሲት ለትሀይብ እላ፣ ወላ ሐብረ ኩሉስ ለትሀይቦም እላ። እምበለ ሄኒ ለቃኑን ግንውደ እብ ዋጅብ ግና አምሮ ብዲብና። እግል ንሽገቡ ህሌና ሄኒ። እሚ እግል ሽገብ ሐዊልና ዲብ ትላ ጽርግያ እንደ ጌስና፣ እላ ለመጻትና ሐብረ ሚታ። እትያት ነፋዕ ብነ። እለን ሐቆት ነፋዕና ብንየን፣ ለበ አዳም እላታ ዜብራት ለገበይከ እላታ። እባ ዜብራ ጊስ ሐቆ ቤልከው፣ አወይን ሐውራ ሐውከ ሌከ ሐብሬ እባ ገይስ ብዲቡ። እብ ካልእ ይአልቡኒ። እብ ካልእ ግልጊስ ይአልቡኒ። ለአጋርትሊ። ለካልእ ለመአገር ገበዮም ስዋታ። እግል አምናው ዲዮም። ለገበይ ሚታ አዳም እባ ገይስ፣ ማርሻ ቤት ገይስ። ገበይነ አገር ሌት። እባ ገይስ። መናሕ አቆላ ዲቡ እንዳ ሐለገት ለዓረቤት ትዘቡኒ። ግድዝበጡ ይቀድርን። ብዲቡ፣ ለማርሻ ቤት ሰበት ፍንቲታ። ለበጽል መላ ጽርግያ። ለካላይ ዐጀለት እንደ ነጥረክ ዲቡ ይትዐረግኒ። እሊ ሴፍቲ ብዲቡ፣ ወይ ድሕነት ዲቡ። እሊ። እባ አጋሩ በላ ገበይነ አገር ንብላ ለማርሻ ቤት እባ ሐወ ገይሳ። እለ ብዲቡ። ለካላይ ትላ መስቀላዊ መንገድ ልትበሃል ዲብ ጽርግያ ተባለት። ዲበ፣ አዘ ዲበ አቅሊም ምግብ ምልየት። አዘ ትላ ወቅት ለሌና ብዙሓን ሴማፎሮ ቱ እልያ። እለን ሴማፎሮ ዜ እለን ሚተን። እግል አምረም ዲቡ። ለቀይሕ ወለዕት ለሌት እግል ሚታ። ሐቴ ለካላይት ለብጫ ወልዕት ሌተ እግል ሚታ። ለሳልሰይት ለቀጠልያ ሚታ። እለን ሐቆ አምረየን ለአዳም ኩለን እግል ሕለፎ ምሽክለት አለቦም። ወላ ብቆትመ ይመጽኢኒ። አሳሰን ወላ ህቱመ እብ ደሓኑ ቤት ለአተላ። ለካሊ ዲብ መን ተበህላ ለሴማፎረ ዲባ ወላ እንደ ጨቀጥና ለታገባ ገሚ ለምሰባዕ ለአራት። ለበዝሐው እንደ ለአምሮቱ ለካይድ ዋለሉ። እንደ ለአምሮቱ ለሓድጎ ለህለው። እሎም እግል አምሮ ሰኒ እግለ ቀዋቡ ዲዮም እግለ። እላ እግለ ቀይ ሐዋወቶም ለመዓ ሰባ ለዓርቤት እግሎም ዐን ሰብ ለም አጋር ቀጠለ ላግት ሃይቦምታ። እብ ከወለ ለሐዋቤልክን ብላ ድማን ሌኮና እግላ ብለህሌት ግሉ እግል ታይብታና። ቀጠላ ግሉ ሕለፍ ትበልተ ግላ አጋር። አና ግሉ ሆይ ይበጥር። እንዳ አብጠርኮ ሆይ ላ ዳመ ሐልፍ። ብጣረት ግን አለ ሚታ ቤልካን ገቢ መትሐለላይ በስ ነስና ንትሐለለ ብዲ ነስና አድሕድ ግትሐበረት ብዲብካ እላ ንብለም ዲብ ካልእ እሎም ሰበላ ዐጀለት ለበዝሐ ወደ አለ ብቆት መጽእ ለሌት ሚታ ቤልክን ሐጀለተ ለበዝሐ ምንም ዐጀለቱ እቶም ተምሄ ለምሽከት መደረት ለትገብእ መደረት ለበዝሐ ዲቡ መጽእ ለሌት ዲቡ ቱ፣ ምዝበጥ መጽእ ለሌት ዲቦም ታ፣ ለሞት መጽእ ለሌት ዲቦም ታ፣ ኩሉ መጽእ ለሌት ዲቦ ቱ፣ ለአጀረት ወከረ ለሌት ዲብ ረአሶም ቱ። እሎም ምግል ብደው ዲቦ። አለወን እብ የማን አካኖም ልትቆጠቡ ዲቦ። እብ ሰለስ ዲብ ርኤኩም ገቢእ፣ ዲብ ግያሶቶም ዲብ ሰለስ ገይሱ፣ ዲብ ሰለስ ነበር። ምስል እንደሌው እግል ተሃጀኮ ነው ኢሎም ምስል ገይሶ፣ ሰለሲቶም ምስል ዲበ መጣረት ገይሶ እለ። እሎም እብ ሓተ ኦሂ ገይሶ። እብ ሓተ ክምሰል ገይሶ ወዲቦ ወዲቦ። ለካልኣይ እብ ምሴቱ። ለምሰል ለንዓለጀለት ለነበዝሓ በጠሬተ ያለበኒ። ለበዝሓ ያለብለኒ ለንሓለ። ወካልእ ለፍሬን ናይ ግሩም ሸግላ። ሳሒት ወሄጡ። ሬና ምን ገብል ለአካናት ለበዝሐ ለባጫፍ ለላ ትበዝሐ ለሌት እብል ናይ ወዳይ ፈሐ ሬና ምን ገቢ ምሴ ኩሎም ዐዶም ንገይሶ እብ ሰዓይቶም ገይሶ። እብ ካልእ እብል ናይ ቤት ገርግሽ ንገይስ እንደ ከረው ራዮም። ለሸዓብና ምሰ ሰበት ገይስ ምን ለሱግ ኩለ ዲብ ሱግ እንደ ወዐላ ሸቁሉ እንደ ወዳ እንደ ምሰ እንደ ገይስ ዲብ ዐዱ ብጣሪቅ ልብደው ዲቡ። አወለይት። ምን ረይም ለላ በዐላ ዐጀለት ልባ፣ ምን ረይም ለላ በዐላ ዐረባት፣ እግል ለረአው አው እግል ለረአዮም፣ ለሸዓብ እግል ለረአዮም፣ ምኖም እግል ልብረከ አው እግል ሐልፎም፣ በጣሪቅ ልብደው ዲቡ። ለካላይ መንጸባራቅ ላዝም እግል ልብደው ዲባ። መንጸባራቅ ለብላ ለላ፣ እግል ዐጀለት ልታይ። ለሐልፈ ሰነት ፖሊስ ትራፊክ ለታይበ ዐለ፣ መንጸባራቅ። መስዓደት ትብሊ። ባጽልመት ላለ አዎ፣ ትረላላ ባጽልመት ትረላ። ሰበት ይምተላላ እግል ለትረኡ ነብዕ ለው ለታይብ አለ። ዮም ሰለሰ ሳላህ ወደው ገቢ። ፖሊስ ኤርትራ ለመጽእ ሞ ለህይቦም ገቢ። እሊ ላዝም ግልውደው ብሪሆም ንብል ለማለ። አድሕድ ሕድ ንብሎም ሰብ አጀለት። ሰብ አጀለት እልደጎጎ ብዲቦም ንብል አነ። እሊ ብቆት ግልንቀስ ወጠቅላል ብግልብደ ሐጋ አድሕድ ኩልና ማለቱ። እንግን ደገቡ ዲብና ንብል። እዘ ሰብ ዐጀላት ለቃኑን ትራፊክ ለአምሮ ሰበት ይሀለው ቱ። እለ ናይ ላለ ለአኬት ለሐቆ ለአኬት። እምበል መብራት ገይስ ህለው፣ መብራት። እምበል ለሓጀት ለተጭራርሕ ወለትትረአ ወዱ ይሀለው፣ አድሐት ግትረአ ሰበት ይትቀድር። ለአድሓ ሄነ ለቃኑን ሰበት ለአምሮ ቱ። ወላ፣ ዲብ ክለ ትንከፈለ። ኢመትሐሰር ሌጣቱ። አው እለ፣ ለመትሐሰር ሌጥ። ለቃኑን ለይአምሩ ሞ ሀለ። ለቃኑን ለይአምር ለመን ቱ፧ ወልከን ወለ ሕጻናት ናሽ ጀኒቶም። እሎም ለቃኑን ሚቱ፣ ባ ትከየድ፣ ባ ለገበይታ፣ ሚት ሀላ፣ ታቤለት ምትብሌት ኢላ ለአምሩኒ። እሎም አጀኒት ናይሽቶም። ለካላይን ለመትሐሰር ንብሎም ህላና ለሁ ደራሲን ቶም። ዐበይቶም። ዐበይቶም። አምሮ ምን ደራሲን ቶም። ካልኣይ ምን ከም 14 ለዐል ሐጋካ ኩሉ ተአምር እንተ። ለአካንካ ተአምራ። ገበይካ ተአምራ። ለሻርዕካ ሚታ። ለገበይ ለምትብሌት። ዲባ ለሌት ታቤለት አው ሄኒ ሐብረ ሚ ትብሌት። ለተሐብረት ሚታ። እብላይ ትግስት ትብሌት አው ሄኒ ከረ ትብሌት። አብ ዐለ ዐጀለ ከረ ትብሌት። ሚ ትብሌት ለአካን። እሊ ሰበት ለአምሮ እለም ለመትሐሰር ቶም። እንደ ለአምሮ ለካይዶ እንተነ። እሊ በቆት ለቤልና ወላ እንደ ለአምሮ ለካይደው ለቤልና፣ ለመትሐሰር ለቤልና እንደ ለአምሮ ለካይዶ። ለመትሐሰር እሎም ሙስሊም ደብለ ወይኒ። እሊ ዐጀለት ተአሻፍግ እካ ሸቅልካ አጀኒት ደረሳ ሄነ እግል ትብጸሖ፣ አጊድ አጊድ እግል ልብጸሖ። ሰበት ብቶም አው ሰበት ሰድዮም አዳም እብ በዝሐ ልትነፈዕ በህላ፣ ምግል ተወስክሊ ልብጠር አው ታክስ ሰበት ቀለ ዲቡ። ላኪን ሚቱ እግል ሊደ ለብእቱ ለጅና ዐጀለት እንደ ሀብካ ትሳርሖ ገአከ ምን ገብእ፣ ለዋልድ ሚ እግል ሊደ ህሌት እሉ ሰልፍ ለዐጀለት እንደ ጸብጠ ሻርዕ እንደ ኢከሬ፧ አወል ለዋልደይ ዐጀለት ዛበ ገልጋ ግለ ወልድካ፣ ዐጀለት ዛበ ገልጋ ዛበ ግሉ ሐወሌካ እንተ እግል ክለ ነፈር፣ እግል ክለ ይታ። ሐተ ሸቁሉ ብሰላም እግል ጊስ እባ ሸቁል ሐወ ህላ፣ አው ሄኒ አስቤዛ ወላ ሐጀት ምን ሱቅ ለምጽእ እግልካ፣ አላ ካልአይት ሄኒ መድረሰት እግል ጊስ ብሃል። ኢልትአከር እንደ ቤልካ። እግልን ሐወ እንደ ቤልካ ሐወ ዛቤካ ገብእ። ምስላ ማህየብ ታይቦ ሌካ ምሽ፧ ወብተት አላ ታይቦ ሌካ። እላ ታይቦ ሐወ ጋር ሌካ፣ ምስላ ምን ታይቦ ብዲብካ ታ፧ ምን ክትውደ ብዲብካ፧ ምህላ ግልካ። አላ፣ ለዋልዲ ለአምሮ ብዲቡ፣ ለቃኑን አወለይ፣ ለቃኑን ትራፊክ ግል ላይቦም ብዲቡ፣ ምስላ። እግል ዓለሞም። እግል ዓለሞም ላዝም። ዋጅብ ትሊ። እለ ተዓልሞ ምዲሞ በስ። እለ እንደ ዓለምካ ያ፣ እለ ፍላን፣ እለ ናይካ ታ ለዐጀለት። መላኪን እለ ተትሬ ሌካ፣ ክናውደ፣ ክናውደ። ለሰሮም ሄኒ ለአምሮም፣ ለዋልዴ። ለዋልዴ ሰበት ለአምሮ ሎ። ያ፣ ደገግ ምን ትብሌ ህኔ ፋህም። አዳም ከዕት አስል። እንዳ ሰአልካ፣ ለአዳም እንዳ ሰአልካ፣ እሊ ዳ እብል ንጊስ በል። ግልበል ብዲቡ አወል ደገግ፣ እንዳ ደገግካ ግልጊስ ብዲብካ ልብል ለበዝሐ ወለው፣ አዘ ትላ ዕሊም ምግብ ለለው፣ ዳርሲን ተም፣ ለዋልዴን ለለው ባለትም። እሎም ዳርሲን ለለ ዋልዴን ቃኑን ለአምሩ፣ በቆት ለአምሩ፣ እሊ ሰበት ለአምሩ፣ ክኒ ክኒ አስክ እሊ ግልብ ጸሓካት በቆት እንደ ደገግካ ጊስ። እለ ህኒ እለን ሻርዕ እለን ኢትነፋዕ በኒ እግል ልብሉ ዲቡ ማለት ልብል ለማለት እግሎም ዋልዴን። ተማም። ሰብ ዐጀላት እቦም ንትሃገ ጸንሕነ። ሰብለ መካይን ሄነ፣ አወል ሩክሰት ሐቆ አለቡ፣ እግል ሰውግ ያሉ። እንደ ይገብእ እግል ሕሰቦመ ኢለትሰውግ ያሉ። ኢላስተህል። አዎ። ላኪን ከፎት ሩክሰት እንደ አለቡ ዐረቤት ጸብጥ ሀላ ከፎት እንደ ወደ። እላ ሚ ተመሰኪ? ለይምትሐሰር ተሊ። ለይምትሐሰር ንብሉ ከፎት። እላ ዐረቤት እላ ናይ መንጠም። ወለ ወላዲ አባት አቡ ልባል እግል ለወልዱ እንደ ጸብጠ ይገይስ። አነ እግል ድረስ ባባ እላ ሀመይኒ ታት ኮን ልውደያ እግለ ልብሉ። ኮግ ልውደያ አነ እብ ኮን ልውደያ ትያጸብጣ እግለ ልብሉ። እለ ዋልደይ እለ ምን ልብል? እንሻአላ እግል ድረስ ልብዲ ወእንደ ልብልቱ ላይቦም ለላ። ለካላይ ሄኒ ናይ ጀምዓት ተ፣ እሎም መሳኒ ልባሉ። እሎም ሄኒ፣ ንዓመ ለይላ ጽበጣ ልብሎ። አስክ ለመጽአካ ልብጻ ልብሎ። ንዓ ፈጅግ ትድረስ እላ ጉዳይ፣ ክኒ ጉዳይ ልብል። ለለምዱ። ለሳሳይ ለህላ ሄኒ፣ እንደ ተሐባ ለነሳት። ምን ነሳለ? ኦሮ ምን ለውጅም መለዩ አው ሄኒ ምን ቤቶ ምን ወልዳዩ እንደ ተሐባ ለነሳት ሉ እሎም ቶም አዘ ሩክሰት ለያለቦም ንብሎም ዲብ ሰለስን ከፍለው። አክለይ ክቡት ለጀዛሆ ዘብ ሩክሰት ለለቡ ዐረቤት ጻብጥ ጸንሐ ምን ገብእ። ለመደረት እምርታ ሐቆ አይ። ቃኑን ኢለአምር ገአ፣ መደረት ገላ ጅሬት ለጀዛሆ ሀይ አክለይ ክቡት። ለጀዛሁ ንብላ ጋቢ እብ ቤት ፍርድ ማለት መቅጻዕት እለን ሀይና ደሓን ትልብል ማለት ደሓን ትልብል እኮ መስለክ። ለመቅጻዕት ናይ እብ ጉርሽ ቱ። እብ ጉርሽ ልትቀጻዕ። ላኪን ምና ዝያድ ግል ልግባእ ዲባ። እብ ጉርሽ ሌጣ ግል ትግባእ ያለባኒ። ካልእ አዳም ኢሊጽበጣ እግል ድረስ ባ ሐቆ ሐዜነ። እላ እምበል መክሰት ሐቆ ሐዜ አዴካ ላ፣ እዛ ዐረቤት ለሐቆ ጸበጥካ ላዝም በቆት ትውዴቱ። ሚቱ ለበቆት ትልባል። እብ ሚቱ ለቃኑን ይተአምሩኒ። ለቃኑን ለትራፊክ ልትባል። ለካላይ ህኒ ለሐብረ ለህለ ታቤላ ኩሉ ይተአምረን እንተ። ለሳሳይ ለሴማፎረ ለቤልና ገብእ ይተአምረን መስለቱ። እሊ ሰበት ይተአምረን እንተ እንሳ ብሰዒት አበይ ስጌት። ቅድረት ያለብካኒ። ኦሮ ክላክ ልውደግ ልካላ ባካላ ዐረቤት። አው ህኒ አዳም ሬን ግትርእየቱ እብ ሰዓግ ሐቆ መጽአካ ሙሉ ግል ትህረም ካለ አዳም ግል ትህረም ግትበጥ። እሊ ሰበት ለተ፣ እምበል ርክሰት ኢልጽበጥ አዳም ወለ ለቃኑን ለጉርሽ ለየት አንዴኮ ካልእ እግል ወስክ እንዲቡ አነ ልብል ለማለት። ላለ እግል ክበድ እንዲቡ አነ ልብል። እምበል ርክሰት ለጸብጠውቶና። ጀሪማት ዐባይ ታዲያ። ለጀሪማት ዐባይ። ለካላይ ይህን መንቶም፣ ምስሎም ለጌሶ፣ ሎም መስተ። ሰብ መስተ። ሰብ መስተ ይህኒ፣ እንደል አምሩ ሰበት ገወት ለሞ ይህኒ፣ ለመቅጻዕት እግል ክበድ ብዲቦም ናይለ። እበ ጉርሽ ሐወይላ፣ እበ ለጉርሽ ሰበት ቀጻዕ፣ እበ ጉርሽ ልብሉካ ወላ ሐለ ሰማዑካ። ያደገክ ትብለምሽ፣ እብ ጉርሽ ለትቀጻዕ ምናና ልብለካ። ለሳደፌና ትሊ። ለፈግረው። አይዋ፣ እግልና ለሳደፋ፣ ለትራፊክ፣ አው ሞተረኛ፣ ለሊት፣ ሊሊት ለፈግረው፣ ለመየው ለው። እግሎም ለሳደፋ ትሊ። ዲብ አፎም ለወይለውም ትሊ። እምበል ጉርሽ ክም ክትብል የኒ ትብሉካ። መጥቅጣኒ ትብሉካ። ለከምራትመ ተሸክቶም ይኮን ግላ ህግየ። አይዋ፣ አዘ ሚዘም ለመ ሐያልከኒ እሎም መሰኪን ህቶም ይኮን ልታገለለው። ለምስሎም ለለያቱ። ማስተሳትያሙ ለለው ህቱ ልታገለላ። ለጀዘ ምን እለ ለህለዮመ ግል ክበድ ግል ክበድ ብዲቡ። ህለየት እለ። አይ። ተለፎን ግናባም ማራ ግል መስተንሴ መተብላትና ግል ሻርኮ። ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሓን ታብዕ ለህሌኩም። ናይ ዮም አርእስና ደሓን ትራፊክ ለኸስስቱ። ዲብ እሊ አርእስ እሊ እንደ እተሰልኩም እግል ትሻርኮ ትቀድሮ። ዕልብ ተለፎንና 122474 ወ122454 ቱ። እግል ትገመኩም 122474 ወ122454 እንደ ተሰልኩም እግል ትሻርኮ ለኸጥ ፍቱሕ ሀላ። ግሩም መዘ እምበል አወላይት ከምረታ ካልአይት እለን ሩክሰት ለለቦም ቶም። ወሳልሰይት ዐጀላት ቶም። ዐጀላት። እሊ ቃኑን ሐቆመ ከይነ። እግል ልትሐሸም ገብአ፣ ሚ እግል ኒደ ብነ በህለት፣ እብ ጀዘ ሌጠ ቃኑን እግል ልትሐሸም ወአዳም እንደ ጣይዓዩ እግል ሊጊስ ኢቀድርነ። ሚ እግል ኒደ ህሌት እነ ዲብ ለቃኑን ዲብ ሐንገለ አዳም እግል አዳም። ልስበክ። አዘ ለሙግድ ብደ ብዲምነ ሐውቤትኒ ላ። ዲብ መድረሰት በስ። ዲብ መድረሰት ክነ አትዩ ዲብነ አሊ። ከም ዋጅብ ለ ከለ ፕላን፣ ዲብ መድረሰት ለላ፣ ዲብ ሐቴ ናይ አቅኒ፣ ናይ ትራፊክ ሌጣ፣ በቆ ትራፊክ ሌጣ እንዴ ይኮን፣ ናይ ኩሉ ፖሊስ ሚተ፣ አመር ፖሊስ ሚቱ፣ ፖሊስ ትራፊክ ሚቱ፣ ትራፊክ ለትባል ከሚታ። መጻም ለና፣ ለትራፊክ ለትባል ሚታ፣ ሐወልክን ለትራፊክ ታ፣ ለቃኑን ትራፊክ ታ፣ ለአሻይር በል። ለአሻይር ታ ይዛ። እላ ዲብ መድረሰት ንውደያ ብዲብና። እምበል ተዕበት፣ እት ዓምና ኢንደ ልብል፣ እላ ኩሉ ዮም ዲብ ዮም ወላ ዲብ ሳምን ዋሕድ መረ ላዝም ግኑድያ ብዲብና። ዲብ ሳምን ወላ ሐት ተመረት አለ። ዲባ መዳርስ። ዲባ መዳርስ። ለሐልፈ ሰነት አዘ ለወዴናው፣ ትለ መድረሰት ለወዴናው ለ። እሎም ከም ተም ለዐለ ቤልክኒ መዋዕለ ህጻናት ለጀኒት ለናይሽቶም። ሐተ መረት ወዴና 380 ነፈር አሉ። ከለ እለ ዲብ አወለይት ደረጀት ልትባል ኤሌመንታሪ ንብሎም። ህቶም ሄኒ ሰለስ መረት ወዴና ዲዮም። አስክ 3793 አለው። ለካለይት ካልኣይ ደረጃ ቶም። ለሰከንደሪ ንብለ ባለቱ። ስስ መረት ወዲናቱ። ዲብ ኩለ መድረሰት ለ። አስክ 7124 አለው። እል መድረሰት ዲቦም እንዴ ጌስነ ተዓምናይ እንዴ ልብል። እል ዲብ ኩሉ፣ ዲብ ኤሪትሪያ ባለቱ፣ ዲብ ደውለትና፣ ዲብ ኩሉ እምበል ተዐብ ግንውደዩ ብዲብና። ላዝም ዲብ ሰነት ሰለስ መረት ወላ ንጊሶ ብዲብና። እግል ለአምሮ። ወላ ለበቆት አስክ ተያ ባጽሕ ለ። እብ ሚ መደረት ቱ ክን ባጽሕ ለ፣ መደረቱ ሚ ባጽሕ ለ። ክን እግል ነአምሮም ላዝም ብዲብና። ዲብ ሰነት፣ ዲብ ሰለስ ወላ ዲብ ሰነት ሰለስ መረት ንጊሶ። እሊ እግል ለነአይሽቱ። ዲብ ኩሉ። አስክ ለሰከንደሪ ለህለው ልትባለው። አስክ ዲቦም። ዲቦም ልምጻሕ ዲብነ። እሊ እግል አምሮ እንቤልና አትአምረት። ወካላ ይሄኒ ለአምር አዳም አው ይሄኒ ለቃኑን ለአምሮ ልባል እግል ለኢለአምሩኒ ልበል አዳም እግል ለአምሮ ብዲቡ፣ እግል ለስእሎ ብዲቡ፣ እግል ለትአምሮ ብዲቡ። ወላ እንተሓለ ብዲቡ ነፍስ ነፍሳ። አዳም ቃኑን እንደ ከይድ እግል ትእዘም ምኑ እግል ትእዘም ያለ ቃኑን። እንተ ካን ትሪኡ እንደ ገይስ፣ እንደ ልወድቅ፣ በስ ሕውካን ነው። ልጅና ለሚቱ፣ አው ይን እለ ናስ ሚቱ፣ አብየቱ፣ ልጅና ሚቱ፣ ውልዴ። ለዘ ገይስ ለ፣ ወድቅ ላቱ። እንደ ልወድቅ አና ሚቱ፣ ትም እንደ ልከሎ ሬት ማለት ይኮን ለ። አና ለአምረ ሐውካ እኮ፣ የው፣ ናይ በለረ። ክና ወደ፣ ክና ወደ። አው ይንዓ ወደ። እላ ወደ፣ ክና ወደ። እላ ሐቆቤና። ሰንግ ለአምር ተላደም። ሐቆቤ። ለመዳርስ፣ ሩክሰት ግታፍ ግለ ለለደርሱ ያ ደርሱ። አውቶስኳላ። አይ፣ አውቶስኳላ። ህቶም ሄ ሚቱ ዶሮም ዲብ እሊ አውሐዶት ብቆት ትራፊክ ወለ አዳም አክል ሕድ እንደ አመረዩ እግል ልትነፋዕ እቡ ሚ ዶር ለአገዱ? ተረቶም ከፎት? ተረቶም ናዮም አዜ ዲብ መድረሰት ተ። ትለ መድረሰት ለሀይቦም ቶም ዲባታ ተረት ናዮም። ስዋተ ለመድረሰት ናዮም ዲብ ቤልና ግንቢ አወለይ ቤት ትለ መጽኤም፣ ለመጽኤም ወቅት ዲባ ምስል ለሰጀለው ባለቱ መድረሰት ብዲቡ ናዮም። ለቃኑን ትራፊክ ሚታ እምበል ናዮም ብዲቡ ሰለስተ ወላ ዲብ አርባዕተ ልትካፈል ናዮም። ለአወሌት ማላኪን ለሌት አዘ ናይና እበል ትላ መጽእ ዲብና፣ ዲብ ናይ ቃኑን ትራፊክ ታ መሰሎም ተረክበና አዘ። ቃኑን ትራፊክ ሚቱ። ሚ ጻበቱ፣ ሚ ጻበቱ። ምግል ውደው ዲቦም። እለን ግን ታምሮም ዲቦም ለሌት ሚታ። ታቤለት ዲቦም ትለላ። ኩሉ። ለአሻይር ኩሉ ለሐብሬ ልባል ታቤለት ኩሉ ዲቦም ትለላ። ላዝም እሊ ኩሉ ግል አምሮ ብዲቦም። ለታቤላ ቤና ኩሊታ ወላ ሴማፎሮ ለለምሰ ዲብ ወረቀት ዳ ባለት ይት። ዲብ ወረቀት ሰበት ላ ዲብ መድረሰት ስንግ ለፈሙ ዲዮ። ስንግ ቴሌፎን ለፈሙ። ግንከበ። ሀሎ። ሀሎ። መርሐባ። ሐተ ሳልጉ ሱላዜ እኮ እግል ተራፊክ። መርሐባ፣ ፈደል። ተራፊክ አስቦሕ ፈግር ሰዓት 6 ወምሰ ሰዓት 6 ለአቴ ወላሊ ለሐረከት ህሌት ዐረባት ሀላ፣ ዐጀላት ሀላ፣ እሉ ከገብእ ላሊ ግሚ ይራኡ። ተማም፣ ወይ ሰማዕኩም። ሰማዕካ። አዚ ሰርት ለዐድ አቅሊም ግብት ወላ ዲ? አቅሊም ግብት ወላ ዲ? ኩሉ አቅሊማት። እምበል አስመረ ኩሉ ተራፊክ ጠለቡን ለሊ። አይወ፣ አማንካት ለሊ። ኩሉ አቅሊም። አይወ፣ ፋን ሻንኮል ይብላ። ሰማካ፣ አይወ፣ ግላ ግላ ብላ። ሶት መጸኒ ዳሕም ሸር። ጸንሐትና። እለ በሊስ ናይ በሐው ጋና አማኑት ለሊ። ኮት ምሴ ለምሴ ትሉላ። ምሴ ክፈግር ይላ ንብላ። አስክ ሰዓት ስዕ ናይ ምሰይ ሰዓት ስዋ ሐር ይፈግር እንዲብ ካልእ። ዲብ ካልእ መዲነት ማለት ለበዝሕ ቱ። ለበዝሕ ለላ ናይላ ትራፊክ ለላ ቱ። ሊሊ ትፈግር መንቱ ሞተርኛ ቱ። ክለነ ሞተርኛ ምን ሊሊ፣ ሙሉ ሊሊ ግልም ሙሰ ቀድሩኒ። ብላ አካን ሐቆ ገይሶ ወይነ ብላ አካን ለው መንቶም ለዓቅቦም። ኖስናት ነዓቅቦም። መን ኖስናት ብለክ ለ ሸዓብ ለተዓቅቦም። እግል ትራፊክ ለይጠ እሊ ይተሐደግኒ። ሙሉ ሙሴ ተፍማሰል ያካ። አካን ብለ፣ አካን ለላ፣ ደውለት ለላ ዐቢቱ። እብ ከም ትራፊክ ትትማሰቡ። አለ፣ ሬናም አማንቱ፣ አማንቱ ለቤልኮ እብ ኮት ቤልክንም ገቢ። እሊ እናስ እሊ ኬን ባጽሕ ለ፣ ኬን ተዓዲ ገብእ፣ ሬም ገብእ ዓዲ። አስክ ዲቡ ክትብጻሕ እሎም ሄን ብል ህለው ሄን ከም ነፈር ተዓዲ። እብሊ ሐራ ክለ ጊስ፣ እብሊማ አርበዕ ጊስ። አው ሄን ብለ ለካልእ ለህለ አካን ተይኒ። እዘ ለምስጢር አዳም ለትራፊክ እንደ ረአ ሌጣ ኢኮን ገበዩ እግል ልጽበጥ ለብእቱ። ኖስ አይዋ። እግል ካልእ አዳምማ ግሉ ፍሮ ብዲቡ። ከምሰል ትራፊክ፣ ከምሰል ጋ አዳም፣ ኩሉ አዳም ትራፊክ ቱ። ናይ ነፍሱ ትራፊክ። ናይ ነፍሱ፣ እግል ርሑ ትራፊክ ቱ። እግል አምራ ብዲቡ ህቱማ። እዘ እግል ቃኑን እንደ ሐሸምና ኒጊስ ዲኮን ትራፊክ እንደ ርኤና ቃኑን ሐሽም ወህቱ ሐቆ ያለ ወሐቆ ቱ ይላን ቃኑን ይነ ከይድ እንካይድ ሐጋና። እሊ ወላ እግል ለርሖና ይሌና ንሕና ኖስና ይሌና። በዴናት እብነ ሌና። ተማም። እዚ 5 ደቂቀት ሀለያ ግና፣ እሺ። ምልእከት እግል ተሓልፍ ተሓዘ፣ እለ ዲብ ሸቁል ለትርእዎ፣ ዲብ መደረት ማጽእ ለህሌት ሕክምና መንገይስ፣ ጨቅጥ ሀላ፣ እብ ብቆት ትራፊክ ለመጽእ፣ ዲብ ዐድ ምን ገይስ አዳም ለመስከና እብ በሰለ። ትራፊክ ሀላ። ለያተመ ሀላ፣ እብ ዓመት እሊ ኩሉ እንደ አጻበጥከ፣ ዲብ ደሐን ትራፊክ ሚ እግል ኒደ ክምሰል ብና ልእከት እግል ተሓልፍ ዲበ ሸዐብ። እግለ ሸዐብ ልብሎም ሐዋዴኮነ። አልአወል እግል ነአምር ብዲብነ። ጽርግያ ሐዋዴነ፣ ጽርግያ ሚታ እግል ነአምር ብዲብነ። ለካላይ ትራፊክ ልትባል ሚቱ። ፖሊስ ትራፊክ ሌጣ ይኮን፣ ለክሌ ባዜ። ትራፊክ ሚታ እግል ነአምር ብዲብነ። ለሳሳይ ኖስ ኖስና ግን ተአማምር ብዲብና። አነ ለአምራ ሐዋከ እግለ ዘም ያልቤኒ። እለ እግለ በደል ህለ ሕው እግለ ስሉ ብዲበ። እግለ ፍህሞ ብዲበ። ልብል ለማላ ባለቱ። ለካሊ እኒ ሰበላ ዐለ፣ ለበዓል ዐረቤት ልብልም። ለዐረቤት ሚታ ኩሉ ግለስንያ ብዲቡ። እምበል ሰሎም አዘ ምሰ ትርእዮም ለሐተ ዐይንታታ ባዴት እንደሌት ልብሎም ወላ ሸዐባ ልብሎም እኳ ምንካ እንደ ተሐበኦ ተመገይሶ ብሊ ልገይሶ ለሎ ሐተ ዐይንታትካ ገፍለት ለልብሎም እንደ ተወለወ እንደ ጓል ሖኖ ተመገይሶ። ለአዳም ለስለካ ለላ ግልሚቱ እግልካቱ ወእግል ነፍሱ እግል አርበከቱ። እግል ደሓን እግል ነፍስካ እግል ዲብ አይ ሓጀ እግል ትእደ ኢትብደ። አይዋ፣ እግል ትብደ ወላ ብቆት ሌጠ ይኮን ወላ እግል ትብደ ቀድር ማ አንተማ። ብቆት መጽእ ለብዴት ማለኪን ለካላይ ሄን እግል ለርሑ እንደ በይ እንደ ልብልቱ ከምስል ለከላ። ኢትዝበጡ አው ሄኖ ሕውል ኢትዝበጥ ነበራት። እንደ ዳግሽ ነበረ ሰዋለት። አለ ግን ትስምዖ ብዲብካ። ሸዓብ ልብለካ ሄነ ዋጅብ ክትስምዖ ብዲብካ ልብል አነ። ለሸዓብ ማ ሄኒ ለቃኑን ትራፊክ ለአምሮ ብዲቡ ልብል። እዘ ለሰነት ሰነት ተፍቲሽ ገብእ ዲብላ ዐረባት። ዲበ ሄነ አክል አየ አዳም እንደ ተሐሰራ ዐረባቱ እንደ ክምሰል ፈተሸ ለናቅሰት ለአተምም ሀላ አክል አየ ዐሶረ። አስክ እለ ያፈብያናና ለገራጃት በገረጃ ተወይስ። አው ሄነ ለመጓዓዝያ ምድር ህቶም ቶም ለወደው ለቦሎ። ህቶም ቶም ኩል እንደፈተሸው ለወደው። እለ አስክ ተያል በታ ዓፊየት ለዐረቤት ለአምር ህቶም ቶም። ህቶም ቶም ፈተሸውን። ናይናማ ህላ አዘም ቦታው ለሐልፈ ሰነትማ ቦታው አለው። ለዐረባት ደሐን ተለያ። ደሐን ሌና ምልክ ሌኮ እትላ አምዕል እለ ፈደና ለሌት ዲባ ደሐን ገብእ። ለዐርበት ነስነውመ ዲብ ካልእ ሄኒ ብዙሕ ኢለስነሆኒ። አዜ እምትሓን ገሌ ዲብ ለፈደና ገበይ፣ ተለ። ዲብ ሰለስ ሸህር ወላ ዲብ ክልኤ ሸህር ሐተ መረት እምትሓን ገሌ ትውደው ዲባ ፖሊስ ኖሳ፣ ፖሊስ ትራፊክ ኖሳ። እላ ክትውደው ዲባ ልብላና። ተማም። በርናምጅና ዲብ እላ እግል ነአትምም ቱ ለሰዓት ሰበት ተመት። ለቃኑን ትራፊክ ወደሐን ትራፊክ ለተምም ኢኮን፣ ካልእ መዓል እንሻላ። እንሻላ ካልእ መዓል። ብዕድ ምን እሊ ፍንቲ ለቤለ ጽባጥ እቡ ንትራከብ፣ እግል ዮም ዲብ እላ እግል ነአትምም። ሹክረን፣ ተስፋይ ረዘነ። አፍረ። ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሐን ታብዕ ለጸንሐኩም፣ ናይ ዮም በርናምጅና ዲብ እላ እንደ አትመምና እግል ንሳረሕ ምንኩም ቱ፣ እግላ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ። ሳምን ሐሪት እብ ዕጽባት ለአትራክበና።